तो कुल मिलईने बात यह है दादा कि अभी ने 2-4-6 महीना का ब्याव शादी ना ने घूमना फिरना ने घरे भी कदी रस पूरी बनई लो ने कदी दाल बाफला बनई लो ने कदी रोज नवी नवी आइटम ना बनई लो, तो वजन बढ़ी गयो, 10-12 किलो वजन बढ़ी गयो। दोंदो बाहर आई गयो, पेंट ओछा पड़ने मंडी गया, कमर में छोटा पड़वा मंडी गया। तो अब कई करा ने सांस भी फूले। मोटा आदमी के 50 बीमारी, मोटापा का साथे ने दुख दर्द की पोटली बांधी ना आवे, फिर गोड़ा दुखवा मंडी जाए, ऐसी नरी समस्या ना आए। तो मैंने की यार कई करा यार, अपना से कसरत ने योग करवा की भी नहीं बनेगी। ने भूखा रहवा की बने, तो अपन कई करा? तो सीधो तरीको कि डॉक्टर साहब का पास में जाओ, 500 फीस दो, ने 200-400 की दवा गोली दे देगा, ने अपनो वजन चर सा कम हो जाएगो, ने अपन मजे में जीभ को स्वाद भी नहीं बिगड़े, और रोज छानो फूंको, अने फिर 2-4-6 महीना में गोली ले लो दो चार। आसो मने सोचो, अने गयो एक डॉक्टर साहब को पतो निकाली ने उनका पास में। माँ एक मैडम बैठी, बोलो भैया। जी, मैंने की मैडम, डॉक्टर साहब से मिलनो है, तो डॉक्टर साहब ने म्हारे यहाँ जगह देखी लेगा न म्हारो वजन कम कर देगा। तो मैडम ने कागज पे नाम पतो लिख लियो, ने 500 रुपया फीस जमा कर ली न डॉक्टर साहब कने गयो हूँ। डॉक्टर साहब ने सब पूछी ताछी कि कितने दिन में वजन बढ़ा न, कितना बढ़ा न, कितना कम करना चाहते हो, इसके लिए क्या क्या कर सकते हो। तो मैंने कहा, डॉक्टर साहब, हूँ तो तमा कने आई सकतो थो, तो तमा कने आई गयो, इका अलावा अगर हूँ कई करी सकतो, तो म्हा घरे ज कर लेतो। तो डॉक्टर साहब ने क्यो, देखो, इसका इलाज मेरे पास है नहीं, ढंग से तो नहीं है, कोई ऐसी गोली बने नहीं कि तुम सोचो कि मैं गोली गिर लूँ, चर्र, वजन कम हो जाए। तो इसके लिए तो जैसे लंबे समय में बढ़ता है वजन, तो लंबे समय में ही वजन कम होगा और इसके लिए प्रयास आपको करना पड़ेंगे। फिर भी मैं कुछ दवाई गोली लिख दूंगा जिससे तुमको भूख कम लगेगी और जो है ये चर्बी धीरे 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 पिघलेगी। तो मैंने क्यो, बताओ डॉक्टर साहब। तो डॉक्टर साहब कहे कि सुबह उठ के कुनकुना पानी पियो। मैंने क्यो, हाँ, पी लांगा। फिर डॉक्टर साहब ने की कि रोटी खाने का पहला सिलेट काटो। तो मैंने की, सिलेट काटो? अरे सलाद, सलाद। मैंने की, अच्छा। ककड़ी होना चाहिए उसमें, प्याज होना चाहिए उसमें, टमाटर होना चाहिए उसमें। खाने के 1 घंटे पहले एक अच्छी प्लेट सिलेट की खाओ। उसके बाद में दालें खाओ। रात को मूंग बो दो, मूंग भिगो के रख दो न, सुबह तक वो अंकुरित हो जाए न, वो खाओ। किसी दिन चने खाओ ने भैया, बादाम वादाम गला लो न, वो खाओ। ने ये सब खाने के बाद में फिर 1 घंटे बाद में खाना खाओ न, उसके 1 घंटे बाद में पानी पियो न, फिर दिन में जूस पी लो। ने फिर शाम को जो है किसी दिन थुल्ली, किसी दिन ओट्स ने ऐसे खाओ, पर उनके पहले भी फिर से आपको सिलेट खाना है। और दूसरी चीज, आपको दिन डूबने के पहले सब खा पी के रेट हो जाना, और उसके बाद में रात को कुछ खाना नहीं है, तो इससे आपका वजन धीरे धीरे कम होगा। मैंने कहा, अच्छा। अब यह हमारी बात चली रही थी ना, डॉक्टर साहब को फोन बाजो, टनिंग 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 टनिंग। ने डॉक्टर साहब ने फोन उठायो। ने मी से डॉक्टरनी बई बोली। अब वा फोन को असो रे, बंद केबिन रे, या अपना कने पास में कोई बैठो रे, तो उके नी चाहते हुए भी थोड़ी बात तो सुनाई जाए। तो मैडम ने क्यो कि घरे आओ तो तेल को डब्बो अने शक्कर की कट्टी लीन आजो, ये दो ही सामान खुटी गया है, दाल भी खुटी गई है। हाँ, ने तम बहाना मत मारजो कि पेशेंट देखने में री गयो हूँ, नी तो सवेरे चाय भी नी बनेगी, न दाल बनेगी। हाँ, तो डॉक्टर साहब ने क्यो, हाँ, ले आऊँगा, जो जो भी चाहिए तुमको लिस्ट बना के मेरे को व्हाट्सएप कर दो। तो मैडम के, "इतना टाइम नहीं है म्हाँ कने, अभी माँ बाबूजी को खाना देना है, अपने टेगड़े कुतरे को खाना खिलाना है, फिर बच्चों का होमवर्क कराना है, उनके कपड़ों पे इस्त्री करना है।" ने डॉक्टर साहब ने की कि मैं आऊँ तो मेरा सिलेट काट के रख देना। कोई सिलेट इलेट नहीं कटेगा हमारा बाप से भी। ये मैंने बताया, इतना काम करूँगी मैं, उसके बाद में तुम्हारा सिलेट कौन काटेगा? ने सिलेट में मेरे पास ये तुम्हारी तुम रोज जानो, मैं तुम्हारा कुछ भी काम नहीं करने की। अने फोन घन करीने फोन रखी दियो। हूँ डॉक्टर साहब का मुंडाड़ी देखूँ, डॉक्टर साहब म्हा मुंडाड़ी देखे। ने मने क्यो, "डॉक्टर साहब, जो तम की रहे ने, वा बात एक आध दिन की हुई तो सही है, कोई ई रोज महाराणी ना, गृह मंत्री ना रोटा दी दे हमारे, वाज घणो, हमारे पसंद की सब्जी रांधवा की नी बने इनसे। आधा दिन कोई दिन चोखा रांधे तो चोखा से पेट भरो न्यू के, ने कोई दिन थुल्ली रांध ले तो के सगला थुल्ली खाओ, ने कोई दिन पानी पतासा बनई ले तो के सगला पानी पतासा खाना है।" महिला ना के भी इतना काम है कि टेम नहीं है, तम मारे को कि मूंग उगाओ, ने हूँ की दूँ कि मूंग उगाई दियो, तो कितना दिन मूंग उगाई देवा? मूंग ज्यादा कई कहने जाओ तो फिर बहुत लफड़ा दफड़ा हुई जाए। डॉक्टर साहब, कोई तम तो ने अच्छी इलाज बताओ यार, ये कोई मारा तो कोई रोटा दी दे उज घणो। तो डॉक्टर साहब ने क्यो कि अभी मैंने जो बताया वो करो। चलो नेक्स्ट पेशेंट भेजो मैडम। ने बात मारी कि यार अब कई करूँ, कई नहीं करूँ, म्हारो खोपड़ो बहुत भनन भनन करी रह्यो है, यो वजन कम होएगो कि नहीं होए? ने रोज कोई सलाद काटी ने दे दे ने, रोज मूंग अपना से सादा सुदा आदमी से कई रोज खवाई जाए कि ने कहाँ चना कड़ावे ने की के इतरी याद, 2-4-8 दिन, ज्यादा से ज्यादा 15 दिन तक खींचे जाए ने उका बाद में तो सब जवाब दे देगे, था इससे तो तू जाड़ो ही अच्छो भैया। यो महासत्य मामलो, जय राम जी की।